सब्जी तो बणगी ने, फटाफट रोटियां बणा दूं वा, नितर मारी डोकड़ी आई तो मातो खाई के हाली तक रोटियां नी बणाई। बाळ आगा, इती गर्मी है के पूछो ही मती। इती गर्मी रे मायने रसोड़ा रे मायने काम करणो हेंगो दोरो है। बीनणी! लो, आगा छाती रोंदण। बीनणी, रोटी बणगी काई बेटा? मम्मी जी, थारे काई थोड़ो घणो खटाव है ही कोनी। हवार ती ऊठतांई रोटी रोटी करण ढूक जाओ। रोटी तो रोटी रो टेम होई जण बणी। थे केवो तो काल हवार ती ऊठतांई रोटी बणान रख दूं वा। पछे रोटी ठंडी व्हैला तो मने मती कहीजो के ठंडी रोटी खवाड़े बीनणी। बीनणी, मैं तो रोटी री इती आगत करूं ही कोनी, पण थाने ठा हीज है के मारे तो गोळियां लेवणी पड़े। वा लेवणी पड़े तो मैं काई करूं? बेरा में ले जान नांख दो थारी गोळियां ने। रोज या गोळियां रो एक नवो ही टणटण है। मारे काई एक खाली रोटी बणावणो हीज काम है? हवार ती ऊठूं उण टेम पगां माथे होऊं, हजार काम करूं, पछे रोटी रो नंबर आवे ने थे ऊठतांई रोटी रोटी करण ढूक जाओ। जणे एक ऊठतांई याने भूख लागोड़ी हीज है। मैं तो धापी इण हऊ रे आगे ने हारी या रे आगे। गर्मियां री छुट्टियां पड़े तो जाऊं 4 दिन मारी मां खने। तळीजगी इण घर रे मांय मैं तो। थोड़ो खटाव राखो, हमार बणी रोटी उण टेम लान दे दूं, थारे कमरा रे मांय ही उठी बैठा बैठा खा लीजो ने वा। हे मारा प्रभु, आ ई कोई बीनणी है? खाली एक रोटी रो कयो है जको हजार बात हुणा दी मने। इण सूट रे तो केड़ा हळ पड़िया है। काई करो बीनणी? करूं हमें काई, पोचा लगाऊं हूं, आपने काई दिखे कोनी? दिखे तो है ने, मैं यां केती बीनणी के मैं थाने कयो नी के मारे सूती आळा सूट रे प्रेस करजो, थे करी ही कोनी। देखो इण घाघरा रे मायने कित्ता हळ पड़िया, हळ पड़ पड़ ने है ने घाघरो ऊंचो चढ़गो। हमें एड़ा घाघरा ने मैं किकर पेरूं? वा नी पेरो तो थारे खने कोई दूजा कपड़ा है ही कोनी, एक ए ही कपड़ा है? मारे खने तो हजार काम है, थारे जियां फ्री कोनी बैठी जो हैंग दिन मिनखां ने ऑर्डर दे दे परेशान करती रेऊं। मैं अठे थारे प्रेसां करूं जिते मारा दूजा काम हैंग बिगड़ी। पण बीनणी, इण एक घाघरा रे प्रेस करतां कितोक टेम लागी? मारे खने कपड़ा तो घणा ही है, पण बे हैंग हुती रा कोनी है। हुती रा तो ए दो सूटड़ा ही है। हमें एड़ा उनाळा रे मायने, एड़ी तपती रे मायने तो सूती आळा सूट ही हावे, दूजा हावे ही कोनी। तो काई होयो? हुती रा नी है जण उनाळा रे मायने मिनख कोई दूजा कपड़ा पेरे ही कोनी, खाली हुती रा हीज पेरे? मम्मी जी, ओ थारे तो फालतू रा ढपड़ा है और कीं कोनी। पेरणा वे तो पेरो, नितर थे जाणो, थारो काम जाणे। मारे खने तो हजार काम पड़िया, मारे खने प्रेसां करण रो टेम कोनी। मारे तो खुद रा कपड़ा पड़िया प्रेस करणा, ब्यांरे ही कोनी वे, थारा बळे नेरा ही करूं। कोनी मारे खने टेम। खुद तो कीं करे कोनी, हैंग दिन ढोलिया चढ़्योड़ा ने बिराजोड़ा रेवे ने दूजां ने हैंग दिन ऑर्डर ठोकबो करे। मोरे मांय ही जीव है भाई, मैं ही दो घड़ी हार लेवां, हैंग दिन काई काम हीज करता रेवां? आ बीनणी तो आजकल केड़ा डाचा घाले, कीं काम भळाऊं तो सही तरीका ऊं उत्तर देवे हीज कोनी। हर बात रे मायने इण खने लड़ाई हीज है और कीं कोनी। हमें मैं इने काम नी भळाऊं तो दूजो किने भळाऊं? घर में रेवे जका ने हीज काम भळाऊं, अड़ोस पड़ोस आळां ने तो शायद ही भळाऊं। इण एक घाघरिया रे प्रेस कर देती तो काई बिगड़ जातो इने? दो ही घाघरिया है मारे खने। हमें एड़ा उनाळा रे मायने, तपती रे मायने दूजा कपड़ा हावे ही कोनी। हमें ओ एड़ो घाघरियो पेरने मैं बारे किकर जाऊं? इण मांय तो कोरा हळ ही हळ पड़िया ने हैंग ऊंचो चढ़गो। माऊं जको प्रेस वे कोनी। नी करे तो कीं कोनी। उनाळा री छुट्टियां मांय मारी छोरियां आई, यां छोरियां ने केऊंला ने बे करन देई। और तो हमें कुण कयो करे ने किने केऊं? भाभी सा ओ, मैं तो खुद ही आजकल तावड़ा मांय कठी जाऊं हीज कोनी। काई जावां, जावां जठी मिनख तो आगे हुता ही दिखे। कोई एसियां लगान हुता रेवे ने कोई कूलर लगान हुता रेवे। हां, हमें जान ब्यांने ही तळो आगा, जिण बिचे घरे हीज पड़िया रेवो। मैं तो खुद ही कठी कोनी जाऊं बीनणी ओ, हैंग दिन घरे री घरे हुती रेऊं। हमें आज मैं कयो बैठी बैठी काई करूं, नींद तो आवे है कोनी, थोड़ी जेज बीनणी खने जान आऊं। मने तो खुद ने ही बिचे बिचे तो लू लागी, जको आंबलियां रो पाणी लेन चोपड़ियो ने, छोरा हाथे मेडिकल माथे गोळियां मंगाई लू री ने, बे ली ने, थोड़ो आंबलियां रो पाणी मीठो इमलाणो बणान पियो, जण जान थोड़ो हा आयो। जको मैं तो घर छोड़न कठी जाऊं ज कोनी, जाऊं ने पछे मांदी होऊं, पछे बीनणियां गाळां काढे, जिण बिचे घरे ही पड़ी रेऊं, और काई करूं। हां, मांदा वां ने बीनणियां दो बातां हुणावे, इण बिचे घरे ही रेऊं। मारे तो खुद री बीनणी हाका करे के हैंग दिन बारे मती फिरो भाऊ सा, मांदा हो जाओ ने पछे हॉस्पिटल जाओ ने, आप ही दुखी हो ने मोने ही दुखी करो। इण वास्ते कठी जाऊं हीज कोनी बीनणी ओ। काई बीनणी, थारे इण कूलरिया रे मांय हवा ठंडी आवे कोनी, एड़ी बळबळती हवा किकर आवे? काई ठा भाभी सा, हवार ती तो पाणी भरियो हो ने, काई होयो, पाणी नीठगो? हां, पाणी नीठगो भाभी सा, जणे हीज बळबळती हवा आवे। जणे हमें पाणी तो भरो जणे हीज होई, नितर तो इण कूलरिया रो कीं मतलब ही कोनी। एड़ी बळबळती हवा आवे, जाणे कोई बारे आंगणा में लू में बैठा जियां। हां भाभी सा, बीनणी ने केऊं, बा ईज भरी, मारे तो गोडा घणा दूखे है ने माऊं तो हालीजे ही कोनी, माऊं क्यांऊं पाइप लगाईजे? बीनणी ने केऊं जको पाइप लगान भरी। बीनणी, ओ बीनणी! ठाली भूली हऊ खागी, मरती वे तो ही देण मिटे। हैंग दिन बीनणी बीनणी कर कर मारो जीव खागी। हमें भळे काई बळियो, काई देण उठी है? एड़ा तावड़ा रे मायने ही कोनी पड़ण देवे। बो बीनणी, मारे कूलर रे मायने पाणी कोनी। हवा ऊनी ऊनी आवे, जण थाने हेलो करियो के कूलर में पाणी भर दो। देखो मम्मी जी, मारे तो रसोड़ा रे मायने घणो ही काम पड़ियो। बर्तन धोवणा है, पट्टी साफ करणी, गैस साफ करणो, रसोई रे मायने झाड़ू पोछा करणा। म्हारे खने फालतू काम करण रो टाइम कोनी। थारे कूलर भरणो है तो थारो बेटो घरे आए उण टाइम बियां खनूं भरा दीजो। पण बींदणी, बेटो तो रात रा आए घरे, जिते पूरा दिन मैं गर्मी रे मायने मर जाऊं। वा मर जाओ तो कीं धड़िंगो कोनी बाजे, मने ई चार रोटा कम करणी पड़ी। हैंग दिन काम काम, तळ खाग्या बापूड़ा, मैं तो इण काम रे आगे मरगी। उनाळा रे मायने ऐड़ा तावड़ा रे मायने दो घड़ी कोनी पड़ण देवे। ए बाई, इण बींदणी री कांई जबान है के कोई ताम झाम है? ऐड़ी बारे बाका री बींदणी कठूं लेन आया हो थे? थाने कांई आ ईज मिली पूरी दुनिया रे मायने? देखो नी भाभी सा, मैं तो आपरे हामी ईज केयो, कूलर भरणो केयो, मैं कांई गलत केयो, जकर मने हजार बात हुणान गी। बाई बींदणी, बींदणियां तो म्हारी ही है, पण ऐड़ी बींदणियां तो भाई मैं तो आज दिन तक कोनी देखी। मैं इत्ती उम्र ली हूं, पण ऐड़ी लड़ाक बींदणी, इणरी जबान तो हाले जाणे कोई कतरणी हाले जियां। हऊ ने तो बापड़ी ने बोलण ही कोनी दे, खाली खुद री झालर बाड़े। मैं तो भाभी सा तंग आगी इण बींदणी रे आगे। मैं तो मैं बेरा बावड़ी करूं, पछे मने कोई भूंडी मती कहीजो। वाह ओ वाह बींदणी, मने थऊं आ उम्मीद कोनी ही। किण वास्ते करो थे बेरा बावड़ी? थारी बींदणी थाने इत्ती बातां हुणान गी, तो थारे मुंडा रे मांय कांई जबान कोनी? थे पाछा उणने कीं कह नी सक्या? थारी जगह मैं होती नी, तो जाणे भचीड़ देवती जो पाछी कांई बोल जाती। ए काले परसों री आयोड़ी बींदणियां हऊवां ने चार बातां हुणा दे ने हऊवां जको चुपचाप बैठी बैठी हुणे। कांई पोल पड़ी? ऐड़ा कांई जूता आला जान गिया, जको बींदणियां चार बातां हुणा जावे ने हऊवां चुपचाप बैठी, जाणे कोई मुंडा रे मांय मूंग ऊरिया। थाने थोड़ो घणो तो पाछो कीं केवणो चाहिजे। हैं? बा इत्ता लकड़ लकड़ करन गी परी ने थे बैठा बैठा बोला बोला हुणो। देखो बींदणी, इयां डरां नी, जणा तो बींदणियां माथा में चढ़न नाचे, आपां ने धारे ही कोनी। हाली तक तो ओ घर थारो अर म्हारे देवर रो है। हाली तक तो थारे नाम बोले इणरो पट्टो। जिण टाइम बेटा रे नाम होई नी, उण टाइम आपे होच करां। हाली आपे बैठा जिते बेटा रे नाम किण वास्ते करां, मरियां पछे बेटा नाम अपणे आप हो जाए। थे तो मैं केऊं जियां करो, इण बींदणी ने कह दो के सीधी तरीका ऊं रैणो वे तो म्हारे भेळी रै, अन नी रैणी वे तो दुनिया रे मांय किराए कमरा घणा ई मिले, थारे धणी ने लेन जा परी, रै जा। रोज रोज म्हारी छाती मती रांदियो। केवण में तो भाभी सा मैं घणो ही कह दूं, पण म्हारो पेट म्हारे छोरा वास्ते बळे। आ बींदणी तो ऐड़ी है, पण म्हारो छोरो ऐड़ो कोनी। छोरो तो लाई हवार ती काम माथे जावे, रात रा घरे आवे। घरे आन ई आधो घंटो, 1 घंटो म्हारे खने बेवे, म्हारे पग दबावे, म्हाऊं दो बातां करे। मन रे मांय म्हारे घणी बातां है, मन करे के उणने केऊं के थारी बींदणी म्हारे हाथे इयां करे, पण नी केऊं। केऊं तो मैं के छोरो लाई दुखी होई। छोरो वे तो वे दुखी, उणने ठा तो पड़णो चाईजे के उणरे लाडी सा केड़ाक है। मरण दो भाभी सा, हऊ बहुवां रा झगड़ा रे मायने बेटा ने बापड़ा ने नी पीसणो। हमें तो नी तो ही गरमियां री छुट्टियां आई जको आ जाई 2 महीना देन मीट आगी। 2 महीना म्हारी छोरियां आई जको बियां रे हाथे मन री बात करूं, राजी रेऊं। वाह भाई बींदणी ओ, जणा थाने जचे जियां करो भाई। म्हऊं तो भाई इयां घर में को रहीजे नी, इयां तळे जणा मैं तो म्हारे जाणी हाथ पकड़न बारे काढ दूं के जाओ भाई, ओ किराया माथे रेवो, म्हारो भक मती भरो। अर बेटा ने जाणी मैं तो नंबर माथे लेऊं, पण थे तो हो ही ऐड़ा ही डरपोक एक नंबर रा जको बींदणी गाळियां ईज काढे भाई, बैठा बैठा हुणबो करो गाळियां अन बे काढबो करी। लो जणा मैं ही जाऊं भाई घरे। भाभी सा, आपरे चा बणाऊं ने केती बींदणी ने, पण हमें कांई केऊं, हमें ही आपरे आगे चार बातां हुणान गी, हमें भळे चा बणाऊं ने केऊं तो भळे हुणाई। पछे ऐड़ी चा पीयोड़ी कांई मतलब? नी भाई, ऐड़ी घर में लड़ाई घाल अर म्हारे तो चा नी पीवणी। मैं तो घरे जाऊं जो म्हारी बींदणी आगे चा बणान बैठी होई, बाट जोती होई के बाऊ सा आवे, चा बणाऊं। म्हारी तो भाई बींदणी ऐड़ी कोनी। मैं तो म्हारे लारला जनम में हखरा करम करिया, जको बेटा अन बहू हैंग चोखा ई है। वाह बींदणी ओ, जाऊं, होरा बैजो। हाँ भाभी सा, हावळ पधारजो। कांई करूं, आ बींदणी तो मिनखां बैठां ही म्हारो माजनो पटके। मिनखां रे आगे इयां नी होचे के भाई म्हारे जेठाणी बैठी ही, उण आगे मने गाळियां काढ दी। हमें आ जेठाणी जान पूरा गांव रे मांय ढिंढोरो पीटी के फलाणजी बहू ने बहू इत्ती गाळियां काढी। कठी जाणो रियो हमें बुढ़ापा रे मायने, कठी बेरा बावड़ी करूं तो लोग म्हारे बेटा ने नी बोलण दे, म्हारी बेटियां ने, जवाइयां ने, किणने नी बोलण दे। अन के रांड ऐड़ी चो जो मरी। कांई करूं, कांई नी करूं, कठी जाऊं हमें? हमें भळे फोन आयो। हेलो। हाँ, हाँ बेटा, जय श्री कृष्णा। कांई होयो मम्मी, आज मोळा मोळा घणा बोलो? मोळा मैं कांई बोलूं बेटा, दुखी हूं और कीं कोनी। कांई होयो, आज भोजाई भळे गाळियां काढी? हाँ, उणने और कांई काम है। देखो उण टाइम चार बातां हुणा जा परी आ। हमें तो तीन-चार दिन होया, का ठा कांई माथा रे मायने कमेड़ी हाली है, जे कांई रोज गाळियां काढे, मने रोज गाळियां काढे। आज ही थारी बड्डी मां बैठी, बा धोळे माथा आली, ने उणरे आगे मने चार बातां हुणान गी। हमें बा थारी बड्डी मां केड़ी है, थने ठा ई छे। जान पूरा गांव रे मांय ढिंढोरो पीटी। वा पीटी तो थे किण वास्ते डरो, थे तो कोई गलत हो कोनी। थाने तो पूरो गांव जाणे, इत्ता साल होया थाने हारे आया ने। हाँ, थारी बहू ने ई पूरो गांव जाणे बा केड़ी है, एक नंबर री लड़ाक है जको छानी कोनी। अब मैं कांई करूं बेटा, मैं तो दुखी होगी, ना तो घर री ना घाट री। जाऊं तो ई कठी ने जाऊं, मन तो करे 4 दिन पीर जाऊं परी, पण पीर जाऊं तो उठे ही किताक दिन रेऊं, पाछो तो अठी आवणो पड़ी घरे ईज, घर बिना धर कठे। थे तो कोई पीर जाणो और कोई हारे जाणो, 4 दिन रुको, टाबरां री छुट्टियां पड़गी है, काले नी तो परसों तक मैं ही उठी ने आऊं। मैं न अनीता दोनों ही बहना आवां, पछै लेवां थारी बहू नै नंबर माथै। थे तो रोवण रखा थी, जिंदगी रै मानै बोल्या कोनी। बहू गाळियां काढै अन बैठा बैठा बोला बोला हुणै अन रो लेवै अन बा रोवणा ऊं राज कोनी मिलै। थे तो थारी हऊ री गाळियां ही हुणी, देराणी जेठाणी री गाळियां हुणी, हारी उम्र गाळियां ही हुणी, पाछा कदी किनी पलट न जवाब दियो कोनी। जणै बहू आज माथा मा चढ़ परी न गाळियां काढै। मनै आऊं दो दोनों ही बहनां नै। वाह बेटा, थे आओ तो छो आवती, थारो घर है, पण शांति हूं समझाइजो। लड़ाई करण में कीं सार कोनी। हमैं तो बाई पीर जाऊं आळी है, छुट्टियां पड़गी। जणै थे अठी ना, उण पैहली आ तो जाई परी, या पछै थारै आयां पछै जाई। म्हारै आयां हूं पैहली जावै, थनै ठा पड़ै कै जावै तो म्हाऊं फोन माथै बात कराइजो। जब मैं फोन माथै ही तड़का देऊं, नीतर पछै मैं उठै आयां पछै नंबर माथै लेऊं। मैं तो साफ कहूं कि रहणो हुवै तो अच्छी तरह रहो, नी रहणो हुवै तो थारो धणी कमावै है, दोनों धणी लुगाई कठी जा'न किराया माथै रहो। म्हारा मां बाप नै ब्यांरा हाल माथै छोड़ दो। हाली तक तो म्हारी मां रा गोडा हालै जितै आपणा बाट्या पो'न खा ले। अन म्हारा मां बापां ऊं नी होई उण टाइम थारै करणो हुवै तो थे करजो और नी करणो हुवै तो म्हे दो बेटियां बैठी हां, म्हे घणी करां। नी बेटा, थू पर घणो नी बोलणो, शांति हूं समझाइजै। जो हमझी तो ठीक है, नी हमझी तो बा जाणै नी उणो काम जाणै। मनै चार बातां हुणाई तो म्हारै कोई गूमड़ा निकलै कोनी। लोग उन्नी ज भूंडी कहवै, मनै कोई भूंडी कोनी कहवै। भाभीसा, मैं तो आपरी इत्ती इज्जत करां कि भाई म्हारै एकाएक भोजाई है, म्हारी मम्मी रो ध्यान राखै। अन आप जको म्हारी मम्मी रै हाथै एड़ो खराब व्यवहार करो। अगर एड़ो व्यवहार आपरी मम्मी रै हाथै आपरी भोजाई करती हुवै तो आपनै केड़ोक लागै? म्हारी मम्मी तो लाण सीधी है, जणै कीं बोलै कोनी। ऐ तो ठेठ हूं सीधा ही रिया है, खुद री हऊ रा ही हुणिया अन देराणी जेठाणी रा हुणिया अन कुटुंब कड़ूंबा रा हुणिया, कदी किनी पलट नै जवाब दियो कोनी। जणै यांरी जगह अगर कोई दूजी हुवै नी तो आपनै अन भाई नै कदी हाथ पकड़ नै घरूं बार काढती। म्हारी मम्मी बत्ती कोनी है, म्हारी मम्मी तो म्हां बेटियां नै घणी वाली है। मम्मी नै तो म्हे बेटियां आज हाथै ले जावां अर मम्मी री घणी सेवा करां। पण पछै थारो कांई होई? पछै थानै आपरा गांव वाळा अनै आपरा रिश्तेदार बोलण देई? कोई ऊंचा हो'नै थानै कोनी बोलण देवै। बोलण कांई देवै, अनै आपरा गांव रा अनै आपरा रिश्तेदार नाक एड़ो गूड़ी, किनी बतावै जेड़ा ई कोनी रहवै। मम्मी रो तो हेंगां नै ठा है कि आ तो लाण सीधी है। अर यां भाभीसा रो हेंगां नै ठा है कि एक नंबर लड़ाक है, हेंगां ऊं लड़णा ही जाणिया, राजी तो किन्नूं ई बोली हीज कोनी। आज रा कानून रै मानै बेटा-बेटी बराबर है। जितो हक घर में अन जमीन रै मानै बेटा रो है, उतो रो उतो हक बेटी रो भी है। म्हे मम्मी पापा नै हाथै ले जावां नै यांरी सेवा करां नै काल घर में अन जमीन में हक ले लेवां, पछै थारो कांई रहवै? पछै म्हानै मती कहिजो बेट्यां जमीन में हक ले लियो। मां बापां री सेवा करां, हक तो लेवां। फ्री में कुण सेवा करी? थे करो फ्री में? हमैं बोलो क्यां कोनी? बोलो कनी। म्हारी मां नै तो घणी गाळियां काढो। देखो ममता बाईसा अनै अनिता बाईसा, थे 4 दिन छुट्टियां मानै आया हो, मैं किन्नूं ई लड़णी नी चाहूं। अन म्हारी तो थानै हेंगां नै ठा ईज है केड़ी आदत है। अनै मम्मीजी हेंग दिन काम बड़ावै, तीखा तावड़ा रै मानै मनै पड़ण कोनी देवै। जे मनै रीह आ जा, दो शब्द कह दिया तो कांई होगो? मैं ही तो यांरी बीनणी छूं, मैं कोई पराई तो हूं कोनी। देखो भाभीसा, रीह आवणी बात अलग है न हेंग दिन हुणावणी बात अलग है। थे तो म्हारी मां नै इत्ता हुणावो, इत्ता हुणावो कि आ तो बापड़ी बेरा बावड़ी करण वास्तै तैयार होगी। ऐ तो लाण कहवै कि मैं तो मर जाऊं, जीऊं हीज कोनी। इयां कोई हुणावै कांई? रीह आवै तो ठीक है, 2 दिन बोलो मती भाई। हैं? हुणावण नी कठै जरूरत है? म्हारी मां कांई यूं ही छै, जो थे कीं मूंडा में आवै जो यांनै कहता जाओ अनै हुणावता जाओ? हमैं जाऊं दे नी ममता, कळै रो काळो मूंडो। ऐ 2 दिनां ऊं पीर जाई, थे अठै आई हो, 4 दिन तो राजी रहो। मैं तो कहूं कोई मती लड़ो भाई रे, म्हारै वास्तै तो कोई मती लड़ो। लड़ै बड़ो कुण है मम्मी? कोई नी लड़ै। मैं तो यांनै एक बात कहूं भाई, थे म्हारी मां रै हाथै जेड़ो व्यवहार करो, बेड़ो थारी भोजाई थारी मां रै हाथै करती हुवै तो थानै केड़ोक लागै? थारो जेड़ो आंतरो बळै, बेड़ो म्हारो ही आंतरो बळै। म्हे ही म्हारी मां री बेटियां हां। देखो ममता बाईसा, हमैं आगै हूं मैं ध्यान राखूं। हमैं मम्मीजी नै मैं कीं नी कहूं। अन मम्मीजी, आप हूं ई मैं माफी मांगूं, आप ही मनै माफ करो। दो बातां मैं आपनै हुणा दी, म्हारी गलती होगी। हमैं नी सुणाऊं, आगै हूं ध्यान राखूं। म्हे ही ओ ही चावां कि म्हारा पीरिया रो परिवार हेंग बढ़िया रहवै, राजी रहवै, म्हारी भोजाई म्हारा मां बापां नी सेवा करै, ओ ही चावां। थारै घर में हेंग जणा राजी रहो तो म्हे म्हारै हारै बैठोड़ी धाप'न रोटी खावां। म्हारै शांति रहवै जीव नै, म्हारै नचो रहवै। अन भाभीसा, आज थे थारा हऊ होरा नी सेवा करोला तो थारा घर में नौ ही नंद होवेला, यांरा आशीर्वाद थारै हेंग बढ़िया होवेला। अन थे यांरो आंतरो बाळोला तो थारै काले दो दो बेटा है, थारी बीनणी आवेला। थे यांनै नी ठारोला तो थानै थारी बहुवां नी ठारेला। बो केवै नी कि हऊ आळी ठीकरी आगै आगै रेया करै। थे जेड़ा यांनै ठारो, यांरी सेवा करो, बेड़ी सेवा थारी बहुवां करी, बै ई थानै एड़ी ठारी। थारै घर में कोई चीज री कमी है कोनी, म्हारै पापा री पेंशन आवै है, घर रो खर्चो पापा चलावै, थानै कांई जोर आवै? भाई कमावै जको तो हेंग रुपया थारै भेळा हुवै। शांति रहो, म्हारा मां बापां री सेवा करो अन यांरो आशीर्वाद लो, जको थारै खूब होई, घर मानै खूब धन धान होई, थारै कोई चीज री कमी कोनी रहवै। राम राम सा, आप सबनै म्हारो वीडियो पसंद आयो है तो वीडियो नै लाइक कर दीजो सा अन म्हारै चैनल माथै नवा हो तो म्हारै चैनल नै सब्सक्राइब भी जरूर करजो सा। जय श्री कृष्णा।